Kapinasinan no matdang, kapinayangan no. Appíng takamém kumpa:sunung, sodiya: takam buri:lo du:né takam Mising réngamém. Okke, nolu thumbnail ka:la kinnoi ba:pa, ngoluk Jonai Roaster, jitu niki roasting video bidagai, appíng kinnoi ba:pa. Bík mane okaiko, bík mane music video etang bonai tak, ene music video dém. So appíng mane, bík actually sé video sém promotion léga bonai bi, promotion hisabot bonai bimang. So just mane bíkké dígé kané du:ji. Édé dígko mane bíkké kané kírídé ka:ta gai bong. Aru bíkké channel lo kama:né kírídé. Ngo lubi du:né actually. Bíkké ngok kané kamang lubi dung, bíkké kané kamang lubi dung. So bíkkot kara goma irak, ngok kara goma irak, okke mane sém appíng mane kinnaro pa. Ngoluk Roaster sin supak ngoluk music video lo pa giarong kubong émna ngolu aipé mé:pulung, okke so bí, émém sukolokké je roast kuma émong music video ngom je iye kubong mane bohut happy manisu mane, bíkké jitu niki agot dokké bohut bor bhul asile Jonai Roaster ké. So, bhul kírídém baru mé:pak géla supak music video lo arung kung, ayon do:ying Mising réngam ara:so. Okke bí lédupé success dopé. So, appíng Mising réngam support bilang, sodiya: takam buri:lo du:né takam Mising réngam. So, supak bíkké official video, jitu niki buluk music video dém appíngé ka:lík polai, buluk music video dém kapé shooting itak ji. So, nolu appíngé ka:bilang, yampo ké longé déng ngolukké 29 January do release ye. So, appíngé ka:bilang, appíngé, bíkké channel lo bimang, so actually channel ako bi édém description box do itak. So, édém appíngé ka: bisila ka:bilang, so bík channel lo bitoma, bík channel ajjo problem no. Bík channel lo nolu ka:bai robo, ngom nagam lubi dung, bík channel lo mane ajjo mane, ki koi, Google AdSense dé sangkumala mane, earning dé giang kumala dung mane, Google AdSense dé, jitu niki, bíkké agotké Google AdSense change langkula mane, 33 days ko mane wait popai, odokképak bíkké Google AdSense dé mane change holai kong namé dém émpila. So, ajjo earning dé ila mala dung émpila mane bostu ako music video do poisang koros, poisang marigéla ako music video bonai tak émpila, so bíkké channel lo mélík mapa, oinu channel lo mélík ye. So appíngé support bilang, appíngé ka:bilang, okke jodi sé ngok channel sém subscribe bima dak ji, please subscribe to, logote okke bell icon ném pamuk pasik di pura mitpan, sorry. Jonai Roaster ngé mane lupa ko bona. So okke supak video sém arombo luk labai bojeko deri om apa ngolukké jitu niki, Roaster music video lo pa giang. Chalo. Kapinasinan no matdang, kapinayangan no motdang, silo atede dunggu dungamang, yumang manyibo lodem kabekdak, lodem kabekdak, nom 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 ya mitpan lama.